सुअने के थरिया मा जेवना परुअस हो, सुअने के थरिया मा जेवना परुअस हो, अरे जेवना न जेवै सखी बाँस कई कइनिया, लचकत आवै दुलहे लइकै दुलहिनिया, लचकत आवै दुलहे लइकै दुलहिनिया। झाँझर गेड़ुआ गंगा जल पानी, झाँझर गेड़ुआ गंगा जल पानी, अरे गेड़ुआ न घूँटै सखी बाँस कई कइनिया, लचकत आवै दुलहे लइकै दुलहिनिया, लचकत आवै दुलहे लइकै दुलहिनिया। हे भाई हे, ई आदत नीक नाई है। देखो, पहिले बूढ़ा परछै, अ या तो बहिनी जू परछै, हमरे तीनों देवरान जेठान बाद में परछा जाई। अरे भौजी, तू बड़ी बड़कवा है, तू पहिले परछी गयू है, जानियो, तो अब तू ही सबका परछो, तोहरा ही परछे सबके जस है। ना, अइसै तो हम नाई परछब। या तो छोटके भइया हम्मै कुछ दिए, अ या तो बूढ़ा दिए, तब वही लागे हम परछब। अरे परछो, परछो हे बच्चा, परछो। जैसा तू बड़ी बड़कवा हमार पतोह हो, जानियो, तू पहिले पहिले आयु है, अ तोहरे गोड़ी से हमार पूरा सुफल भा है, तो तू ही परछो। चलो ठीक है भाई, जब नाई केहू छोड़बो हम्मै, तब परछित बाटे हमहीं सबसे पहिले। अ हमरही मुड़वा पर लाइक धई दिहीं बच्ची, सुपियलो सूप कुल हम्मै पकड़ाई दिहीं। गावा भौजी, कौनो गाना गावा ई। देखो बच्ची, हम एक ठो गायन, अब ललका अउर दखिनहा गावे। गाव रे हे दखिनहिया, गाव, अ तहूँ गाव रे ललकी। करवा के अगवा पिछवा फूलों की बहार है, करवा के अगवा पिछवा फूलों की बहार है, जल्दी जल्दी परछौ जिज्जी बनी सुकवार है। बड़की अम्मा, एक ठो बात बताओ हम्मै। कवन बात रे? ई बताओ, चाची अम्हे मेहकी जइहैं दौरिया मेहकी, तो धमलिया गिर नाई परिहैं चाची ओ चाचा? अरे बड़की जिज्जी, कलुआ काव कहे, कलुआ के तनिको बुद्धि विचार है नाई। कलुआ रे, चिंता ना कर, जब तोका फुलगनवा के लावा जाई ना, तब बढ़िया हम रोड बनवाई दियब। नाहीं बड़की काकी, हम फुलगनवा कई ढकिया ओकिया में नाई लाइब, कहूँ गिर परी चोटाई जाई। हम फुलगनवा जब लइके आइब ना, तो हम बढ़िया गोदी उठाए के लइके आइब। अरे ई प्याटा भरे कहाई नाई, एकरे बड़ी बतकही आवत है। अरे दखिनहा भौजी, चुनरिया देखो कैसन ओढ़े है दुलहिनिया, ढपर ढपर ताकत ही, ऊपर से देखात है। ऐसन चुनरी ओढ़े कवन फायदा? ए जाओ बहिनी, कहे के नाई चाही, एक ठो हमरे पाँव का जमाना रहा। ठीक है, हथवा में पूरा पहिराए रहत रही, ऐसे गर्मी रहे और भद्दर गर्मी परा रहे, और हथवा में पूरा पहिराए रहे, हियाँ तक के कमीज पहिराए, पेटवा नाई देखाए, गोड़वा मोजा पहिराए रहे, अब एक परत सड़िया से मुँह तोपे रहे, दूसर का परत ठो मोट के जबर के साल रहे, वसे मुँह तोपे रहे। जानी मेहररुआ तनी पर देखाई नाई कि हवा बयार लाग जाए। अब कई देखत ही हो, पहिले मंच पे लइके गईन, जयमाल वयमाल परा, उहे सीता जी के देखी दाखा। ठीक है, ओकरे बाद सब दुनिया जवार देख लिहिस कैसन हई। अरे दखिनहा भौजी, दूर जाओ, पियासन मरो। यूट्यूबवा पई वीडियो बनावत ही दुलहिनिया। हाँ, एकरे घरे काऊ बनत है, काऊ खाती है, कहाँ घूमे जाती है, काऊ काऊ किहिस, काऊ काऊ करती है, कुल बतावत है, कुल देखावत है। अपने माई क देखावत ही, अपने भौजी लोग के देखावत ही, अपना हमार भौजी काऊ कही तोसे। ले ऊ पहिन के हियाँ जींस पहिर के, टॉप पहिर के, और बार खोल के उड़ावत ही। बच्ची, होय चाहे जवन ना, लेकिन दुलहिनिया मॉडल लागत ही, मॉडल। अच्छा हे भाई हे, तोहरा सब बतकहिए करबो कि कुछ गीतो उतो गइबो? करवा खड़ा है रंगा ढंग से, नए fashion से सुघर बनी आई है। परछन जे निकली जिज्जी सुहागन, परछन जे निकली जिज्जी सुहागन, परछा लियो हो, परछा लियो हो, देवर देवरानी क जोड़ी, परछा लियो हो देवर देवरानी क जोड़ी। परछन जनि करी जेठानी सोहागिन, परछन जनि करी जेठानी सोहागिन, हिलावत ही फुफुनी धीरे धीरे, ए भौजी हे, तू गावत हो, हम्मे गरियावत हो। ई गाना जब बुआ रहे या नंदी रहे, परछत ही मन पर गाई जात है। हाँ तो भौजी सुन लियो, नंदियो गाना गाय सकत ही भौजी पहियाँ, और भौजी के बहिन लोग पहियाँ, देवरानी जेठानी पुन के। बहुत नीक, बहुत नीक। हमरे बिटिया से सब जानत रहू ना कि सब निपट लियाब। अरे मौसी, काउ कही, लेकिन कहे के नाई चाही मौसी। काउ? अरे मौसी काउ? तोहरे तीन जनी हऊ तो जानते हमरे बिटिया का अकेला है तो जौन पाई तौन कहबै। अरे हे भाई, जल्दी करो, हमरे गर्मी लागत है। गर्मी लागत है, बहुत उड़ाऊ ना, तोहरे मना मना लड्डू फुटत हुई कि केतना जल्दी जाई अलगट्टे बैठी बोली बतवाई। भौजी लोग का बिटिया, मजाक ना कर हमरे लड़का से, एक बार जान लियो। नहीं भौजी, हमें इनके साथे बतवाए के थोड़े कौनो जल्दी है। तू तो हइये, तुमसे बतवाए लीन करबे। बहुत मजाक ना मारो, नहीं तो बताई वही लागे तुम्हें। मजाक नहीं भौजी, रामो राम कही थे, ये न कबहू आड़े होते काम आई है, चलो तू ही से बतवाई। आई रे मोरी मैया, भवानी परै जाए, भैया कबो मजाक नाई करत रहे, लेकिन आज देखत बाटिउ? जाओ ललका जिज्जी, हमें पता ही नाई रहा कि भैया ऐसन मजाक करिहँय। देखो ले हाल, आज तक का एतना मजाक करा जात रहा, एतना बच्ची के लगाय लगाय गरियावा जात रहा, लेकिन कहियो उफ नाई करत रहे। अब आज देखो ही कैसन मजाक करत है। भौजी लोग सूपे कोलारा सूपो में रह जइहैं, हम बड़ा नाई भे। अब तोहरे से मजाक करते तो नहीं, हम तो चुपाई मारे रहन के, हम तो कहेन गर्मी लागत है, जल्दी काम खत्म करो, ऐसे तोहरे से मजाक का शुरू कर दियो। हे बड़की अम्मा, हमार बियाहवा कब करबो? बिहान, तोहार बियाहवा बिहाने कइ द्याब। जब फुलगेनवा माई से कहा हुई कि कइ दिए बियाहवा, तो कइ दी तोहार हम बियाहवा। फुलगेनवा के माई से थोड़ा ही करे का हम्मे बियाह। अरे दहिजरक पूत, फुलगेनवा खाती फुलगेनवा माई से तो बतियाबे। तब ऐसे कहो ना बड़की अम्मा, तो कहती बियाह करे को तो जाओ फुलगेनवा माई से बतियाओ। अरे रह दे कलुआ, तो परेशान ना हो, चल हमरे ससुरारी कलंग, वहाँ भी बहुत ही, चल बिछ देबे वही मा से। नहीं काका, हम फुलगेनवा से करब। फुलगेनवा से काहे करबे रे? कौन ऐसन खूबी है? फुलगेनवा न काका, झौआ झौआ भर गोबर धई लेती है, चली जाती है अकेला वहाँ खेतम बाव। बहुत मजबूत है, उ जानी आई तो बड़ा काम करी। अरे हमार बच्चा, हमार लल्लू, हमार पूत, इतना तू हमरे बारे में सोचत हो? तोहरे बारे में हम नहीं सोचित है अम्मा, फिर गलत बात करू, हम फुलगेनवा के बारे में सोचित है।